यार, ई बगदीराम दा अबार हुदी नी आया यार। ये आया ने आधो घंटो वई गयो यार। के वई कई करू यार ने सुरेश वई नी आयो अबार हुदी। मैं दूसरी जगह जावणू वावा ने यार, के एक जगह फुंदो थोड़ी बांधी राख्यो कोई। हाँ अनिल दा, साली की सीडील? ए, सीडील तो हवेरी साली की था, जानकारी वाते बताड़ दूं। ने तू अबार आई रो का रे, या टेम है थारा आवा री है? अरे, ऊ मु थोड़ो वहाँ मोशर में सली गयो तो यार। ए, कई मोशर में सली गयो तो यार? हाँ बिन करनी सही है, अगर नी आवा नी, तो दपोर वई गया ने मारे अबे आई रो तू। तो आली बगदीराम दा ही नी आया देखा बिजवारो लईन ने। बिजवारो लईन तो आई गया था न, बिजवारो खुटी गयो। जो आधो घंटो वई गयो ट्रैक्टर बंद पड़्यू। हाँ, हाँ, तो अशा कारा पीरा के लेवन पड़ रा मा उपरा। आई जागा। मैं थोड़ी बिजवारो खुटाड़्यो कोई। कारा पीरा पड़वा री बात नी। दो बार बस में नी, नाई में गारो फंसी गयो। तो बेचारा बगदीराम बारे है नी, अणारे बस में दो साणा छूटी गया, डबल वाणू पड़्यू। तो अणा बगदीराम दा ती ध्यान नी रहे पासे पासे। वी कई आपणा न्या पया दईन ववाड़ाई रहा है। ने वणा ने मैं कई दो तो के मु दाणक्या लईन आऊंगा। ठीक है नी? वाह। मु दई दूंगा बिजवारो। हाँ, था कन तो बिजवारा पेड़ लागी रहा के तू दई देगा। घरे वावा ने दूसरा ती लई रो ने। ले अनिल, मु बिजवारो ले आयो, लाखो न साल ले झट चालू करो यार सीडील। मान लो हांजे पानी आई जावे तो और क्या, थोड़ाक घंटो खान निरांत मिल जावे न तो वई जावे सही। अरे यार बगदीराम दा, सीडील बंद वया ने यार आधो घंटो वई गयो यार, थे अबे आई रहा है घर ती। थे के जावरे गया ता के बिजवारो लेवन? अरे हाँ यार, बिजवारो कई एक ऊपर ती उठाड़्यो, कोई दाणक्यो नी मल्यो, तो फेर वणी सुरेशान कीधो। कुण सुरेश? सुरेश आपणे ऊ, यो वारो नी ऊ। अच्छा, ऊ नित का यो, यो तो कई रो मोशर में गयो तो ने। हाँ, हाँ, यो तो मोशर में गयो तो। तो ले, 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 सुरेश ले, लाख यार, तू भी अबे आयो कई यार, के में कई यार, एक बार नाई बंदी की थी। अरे। हालो, सालो, सालो, मु करूँ ट्रैक्टर स्टार्ट। सालवा दूं के? हाँ, हाँ, जान दो। का रे सुरेश, यो के वाजू करे? कई मालम यार, अनिल दा कणके वाजू, रुको हेटे उतरीन देखूं मु। का यार, बगदीराम दा, कई नगे तो नी आई रूं, कई वाजू यार यो? देख, देख, बके उंखड़ो नमीन देख, कई नायाम पिप्पा में के वईन गयू। कई वयु का रे? अरे, कई नी हुआ, अने पैड़ा में भाटो फंसी गयो, रुको मु काढूं। हाँ, काढ, काढ। सालवा दूं के? हाँ, हाँ, सालवा दो। अरे अनिल, अनिल। हाँ पटेल बा। अरे मार सोयाबीन वाणा यार। वाई दांगा नी, कदी वाणा? बस के तो 4 बजे उदी वाइजो। वाह, वाह, 4 बजे उदी आई जाऊंगा मु वावन। वाह, तो 4 बजे उदी आई जाजे। मु यो करूं, बिजवारा में बीज उपचार कर दूं। हाँ, हाँ। और कई बगदीराम जी, सोयाबीन वाई रा हनी? हाँ यार, वाई रा हाँ। तो कायो, सोयाबीन वाया ने रगड़ो तो न पड़ी जावे? हाँ यो, रगड़ो तो नी पड़े, पाणी तो नी आवे यार। अरे बगदीराम जी, दोक दन पाणी और नी आवे नी, तो सोयाबीन अमर वई जावे। हाँ, या बात तो सही कीधी। वाह, सालू मु। अनिल, सालवा दे यार ट्रैक्टर, झट। हाउ। राम राम, आपरे वही सोयाबीन ववाणा कि नी ववाणा, यो कमेंट में बताड़ दो माने।